Nitâk news ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 9 January 2025, Kachin State Mansi Township junta haw KIA leh KNAB haw'n tu zingkâl lam dâk 10, minute 20 em vêl in gâlvan matchâk tamtak tawh a la ludok zo tau hi. Sungja khawpi ah Pa Albert Gangte leh Nu Tingchalai Gilga masapen naupang Vanlalpi hi ningkum tawp khan a la piang a, hinla vangsiat um tak in mihing hina piting zo lo in, a kawng bul ah a bûk um chu a êkthakna ding um lo in a la um a, doctorte'n Shillong â dingin refer a bawl u, a êkthakna ding tawh siam ding leh a kawng bul a bûk mei tawhbang tan ding ahi ziakin panpi theina dan dan thawkhawm dingin u leh naute ka hung chial ui. Panpi theina piakna GPay 8787448521, account number 34232951 982, IFSC SBI number 15027 in piak thei ding ahi. Hetsakna leh thupiak: Moreh leh a kîmvêl ah Kuki chanu leh chapa BRTF ah pang Maring gam ah nasêm ah kun sek hawte kiang ah hetsakna a hung nei ui. Kua tawhbang thupiak naksak lo a a hung kun kit a um chun thina manna la tuak leh nangma un maw la kipuak ding ahiu, ti'n hetsakna a hung bawl kit ui. Vangsiat um tak in Suknu Nazareth Vangkhua chêng Pa Thangchinkhup Tothang in het man lo in zan tâk chun ei la mualliamsan a, a nutsia insung mite Pa Pathian in thamuanna pe ta in, ti'n doisakna a hung kilan bawk hi. Thiamzilna lam tawh kisai ah zillai Shillong General Headquarter in hetsakna a hung nei. University Shillong Meghalaya nuai ah professional course chuam chuam zil nuamte â dingin ngaiven thei hi'n a, tulgâl ziak ah lekha simna lam ah haksatna tuakte â ding biakin a poimaw bawk hi. Document poimaw dingte: educational qualification, Aadhaar card, domicile certificate, tribal certificate, income certificate. Academy section kipan pai ding ahi tâk ziakin lunglutna neite'n a kin gang thei pen ah ngaiven dingin hetsakna a hung bawl ui. Literature course he nuamte leh kanchian nuamte'n contact number 7005107409 ah kanchian thei hi'n a. VPC leh YVA in meithai khat in sakpiak. VPC leh YVA in meithai khat in a sakpiak hi puitu khat hina dawl in a kilawm a, chuleh tunung tu ban ah le mipi kinepna hung hi to zel dingin doisakna a hung kilan bawk hi. Centre lam ah pat thumuan um tak a kihet dan in Chin Kuki ST list ah pat lâkdaw in um tau a, reservation piak in um tau hi. Zia thu hi state sorkar in lem a sak leh a sak lo thu ngi ding a tai. Ziak ah chun nang leh kei in le mawpuakna lian tak i nei a, centre in ti gual tuk ah chu piakdawna ei nei thei ahi tâk chun puitu le ching thei tin, chuleh mipite'n le ching thei tak in um, mipite le ching thei tak in um hi tin u, centre in ei piakdaw nung sâng chu eima khut a tai tin i lunggel chiat un nei thei le nu doi ma kisa ma ma zing hi. Tunin Vaiphei People Council, VPC, Chongzo blockte'n frontline ah i dutyteu, i volunteerteu â ding ah malchame ding a la piu hi. Khatna chun Doklaiphai, nina chun Lungdeiphai, thumna chun Turbung, lina chun N Zalenphai, ngana chun Kangvai, gupna chun Phualzang, sagina chun Pi Geljang, pagiatna chun Mualngat, pakuana chun Laika Mualsaute ahiu. VPC Chongzo blockte chung in kipâk thu sâng tak in a hung kigen a, chuleh tunung tu ban leh i volunteerteu haksatna sawmdawltu la hung hiu a, i volunteerteu haksatna hetpitu, puitu la hung hiu a, haksatna sawmdawltu la hung hi zel theina ding un doisakna sâng pen ka hung lan kit bawk hi. Ka suapite kiang ka hung hetsakna nop pen chu ahileh, kua tawhbang Lamka pat Aizawl zuan dingte hin chingthei tak cha hinkhua i mat ding in doi um ka sa ma ma zing a, a ziak chu bang ziak, i gâl Meiteiteu hi Aizawl lam le mi bang hem zat a um u, Silchar, Assam lam le bang hem zat mi a um kit u. District tin ah hi, i gâl miteu hi bang hem zat mi um ahi ua. Ziak ah chun Lamka pat Aizawl i zot ding le le chingthei tak in um hitin uh. I vei le chang en hitin uh, i nung leh ma en zing hitiu. Chuleh i chiana ding lampi kha bang gual lampi hem ti kha kan chian masak a kul in a poimaw ka sa ma ma zing a. A ziak chu tuma lam khan le i unaupau khat tuksiat la tuak ta. Zia bang kha le i vak ngaitua ahi chun ei leh ei hi kiveng kul in a poimaw ka sa ma ma zing a. Ziak ah chun i dam theina ding pen leh i bit theina ding pen kha Aizawl a pat station lang zot ahile, la gari hung chuangna hem hiloleh, la taxi hung chuangna hem khat pen pen chu a buai ahi tak le le, la kihetkhâkpi ahiloleh, Mizo mi ma ma ahiloleh, gari lam kha va mawk nai zing kin, driver lam kha va mawk nai zing kin. Chuleh gari nang gei ah a hung ding le le, nang in side a la ot mai in, nang leh nang a la kiveng in, a khial tha umlo ahi. Nang leh nang la kiveng kha la damna pen, i damna pen hi ding ahi. Ziak ah chun kua tawhbang Lamka pat Aizawl zuan dingte hi fimful tak cha chia thei le hin u ti doisakna ka hung lan kit ahi aw. Tun tak kihouna file a la ngaithai tiu. Liangmai leader haw leh eihaw hausa mi gup lam haw chu Langkai pukpi in kihouna chu ahi thei ta puai. Lebou LNC lamkaipa tawh kiho ding a tiu in, zingchan blockade umna lai ding ahi. Hinla a chiasak ding haw chu a thi haw leh a damlo, wedding party hawte chiasak ding uh ahi. Zing ah kihouna um ding ah hin, blockade hi bangchan hung um be ding ahi vang a kigen thei pua'n, zingchan a ding hem hiloleh a suksau be ding uh hem ti vang gen thei ahi nai puai. I gam sung ah centre sorkar in gamsung pumpi huap ah road accidentte ziak ah vangsiatna tuak haw etkolna ding khawvel mun chuam gam chuam siam ta, a let zing uh leh a la muda zing uh China gam sung ah hin, chunglam a leng ding jet fighter gup generation hoi tak in a kisiamdok kit tau in, a chutileh India security dinmun â ding ah lau um tak a hung hi kit tai. Ahile chan chu news i hung puang thei u hin, tin news a bul a pat a tawp chan ei la ngai piak zingte chung in la chun kipâk thu ka hung gen a. Chuleh zia channel la kithupinau in like, share, subscribe kha ei la bawl piak zing dingin tepna ka hung bawl hi hen la. Ahile news entute leh ngaithatute zosia la bawn un, mangpha.